Абдурагьманов Абдурагьман Къасиман хва 1955 лагьай йисуз Худат райондин Ялама хуьре дидедиз хьанва. 1974 лагьай йисуз Яламадин юкьван мектеб, 1983 лагьай йисуз Азербайжандин девлетдин университетдин тарих факультет акьалтӀарнава. 1984 лагьай йисалай инихъ 25 нумрадин техники пеше мектебда тарихдин муаллим, Бакнефтмашда кадрин отделдин чӀехид, Куташ туьрк ширкетда юрист, Исмаилоглу ММЖ-да кьилин бухгалтер, ГалкӀанавай Арабрин Эмирликдин са ширкетдин Азербайжандавай векил яз кӀвалахнава. Алай чӀавуз пенсияда ава. Пуд веледдин буба я. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-диз килигзавайбур. Чна чи Алам ТВ-дин нубатдин гунугдик кьил кутазва. Къенин чи мугьман тарих муаллим Къасиман хва Абдурагьманов Абдурагьман я. Абдурагьман муаллим са чӀавара Бакуда авай лезги мискӀиндин ижмадин регьбервиле хьанва, гзаф дин эгьли я, гьавиляй къенин чи ихтилат чи къенин къалгьаларикай, лезги мискӀиндикай, диндикайни жервал я. Ахпа къе чаз куьмек гун патакай чи журналдин кӀвалахдарикай чаз виридаз лап хъсан чизвай Абир муаллимни къенин чи гунугда иштиракзава. Абир муаллим чӀехи винидни къе чаз гунугда вичин фикирар, вичин кьетӀенвилер, вичин лугьунарни ава, чаз куьмек гуда. Чи гунугдиз куьн атурай, рагъ атурай. Аллагь рази хьурай. Абдурагьман муаллим, сад лагьай суал за квез ихьтинди гуда. Куьне Баку девлет университетдин тарих факультет куьтягьнава. Ахпа низамдани са хейлин чкайра кӀвалахнава ва 90 лагьай йисара лезги мискӀин, Бакуда авай лезги ижмадин вахкайла, куьн гьа ижмадин уьзуьв хьанва, са чӀавара ижмадин седрин хьанва, къенин юкъуз лезги мискӀин кӀевнава. Заз квевай суал гуз кӀанзава, чизваз кӀанзава, гьакӀ тарих муаллим хьиз, гьакӀ муслим, са дин эгьли инсан хьиз, гьана иштиракнавай инсан хьиз, лезги мискӀиндикай, гьадан гьам чи лезги ижмадин вахкуникай ва гьам чавай къахчуникай ихтилатарни кӀанда заз. Иншаллагь, Аллагь рази хьуй. Зани и къе зи патай заз чӀехи чухсагъул лугьузва, сагъул лугьузва, Аллагь рази хьуй чалай ки, куьне ихьтин са хийирли, са менфят къачудай жемятди са кӀвалах ийизва. И жи халкьдин тарих, жи халкьдин меденият, жи халкьдин дин сагьеда, чӀал сагьеда чна теблигъат тухузва, зун къе шад яз, квез хъсан кӀвалахар, хийирли кӀвалахар, хийирли сятар арзуламишзава. Аллагьди квез чан сагъвал гурай, Аллагьди квез четин кӀвалахар вири квез асант авурай. Аллагьди квелай рази хьурай. Иншаллагь. Гила лезги мискӀиндикай ихтилат. Лезги мискӀин, чун гьеле зун Баку шегьерда. Квелай вилик лезги мискӀиндин Низамуддин муаллим хьанваз авай, сад лагьайди. Низамуддин муаллимди, зун акахьнавай инсанди, чизвай инсанди, зи халудин ам къайната тир. Яран буба. О, яран буба тир ман, зи халудин, Сумгайтдин тир, зи Алибек халудин, яран буба тир ман. Зани Сумгайтди кӀелила, зун гьабуру кӀвализ физ хкведайди, аквадайди зун Низамуддин муаллим. Гьа чӀавуз Совет гьукумат береди, гьа чӀавуз заз чизвачир ада капӀзавай чӀал. Гьич хабар авачир ман. Динди тарих ктабра кӀелнавай. Ну, ам са икинжи дережали, уьчюнжи дережали са ам хьиз аквазвай ман са. Кьвед лагьай дережадин, о, кьвед лагьай дережадин са ам хьиз аквазвай. Парабурузни и дин лагьайла мугьман хьиз аквазвай. Ана илим авачир инсанар, жагьил инсанар. Чаз совет гьукуматда гьакӀ чирнава. Ама гьакӀ чирнава, ама гьахьтин тербият чаз ганвайди. А, фекьиризни, месела, акурла, хъсан килигзавачир, фекьиярни чаз кьейиди кучукзавайди, о, кьейиди кучукзавайди, о, Къуръан чаз икӀ ганатӀа, икӀ кьейибуруз кӀелна, Къуръан алатзавайди икӀ. Гьамд хьуй Аллагьдиз, Аллагь жибилер ахъайна, совет гьукумат чкӀана, чун азад нефес къачуна. Жи медени меркез, Самур медени меркез яратмишна. Садагъа за ихтилат атай чкада лугьун за, гьа Самур меденият меркезди гьа чӀавуз гьа мискӀинди галаз машгъул хьана, гьам хсуса девирда Абир муаллим Самур меденият меркездин Эзбеев райондин седрди туширни, Абир муаллим. Сураханов, Сураханов Эзбеев. Цуьнени мукьувай иштиракнавайди и карда, акил за квез эверна хьи, ихтилатда цуьнени чаз ам гуда. Зун гьа ижласра авазва гьа чӀавуз, ади са ам хьиз. Уьзви хьиз, Самур. Ва са лезги хьиз ма. Зун гьа ижласра авазва, алгьамдулиллагь. Гьа чӀавуз физвайди, иштирак ийизвайди зун ижласра. Ахпани Низамуддин муаллимди заз и тарих ахъайна заз, лезги мискӀиндин тарих гьа чӀавуз ахъая. Ада лагьана хьи, вичи лагьана садра газет кӀелна лагьана, Ислам газет лагьана, дохсан икинжи иллер, совет гьукумат чкӀадалай кьулухъ, вуша, Кавказ мусурманлар идаради газет акъатзавайди Ислам. Ислам газетда лагьана, кхьенва лагьана, бес, капӀ пудра ийизвайди. Пудра ийизвайди я. Вични ахпани лагьана, садра папуз атайла фена лагьана аниз. Газетдин редакциядиз. А, ани газетдин редакция, Кавказ мусурманлар идарадиз. Фена вичи Къуръан кьуна лагьана, Къуръанда къалурна хьи, бес Къуръанда къалурна хьи, вадра капӀна кӀанзава, пудра капӀна кӀанзавач. Гила и тарикъатар я, абур я, чна гьабуруз вуша, гьуьрметдалмазва. Агатзамач вуна гьабуруз, абуруз гьуьрмет ийизва чна. Просто Къуръандиз килигайла, вадра капӀна кӀанзава, жи сунна агьлиди вадра капӀ. Абуру такзиб гана газетда хьи, сунна агьлиди вадра капӀ ийизва. Шия, шаири, Жафари тарикъатди пудра капӀ ийизва. Ахпа гана Низамудин муаллимди лагьана хьи, вичи 27 лагьай йисуз лагьана, и лезги мискӀинда лагьана капӀ авунвайди я. Гьа чӀавуз гьа лезги мискӀин амди, пенжераяр, ракӀарар дуьзардай мастерскойди я са, цехди, цехди. И жемият хьайидалай кьулухъ, жемиятда пара чаз куьмек авуна, и Къабил муаллимди, ахпани за, Къабил Самедов, ахпани и Фетуллагь Агьедов авайди, эвелан ам хьайиди я ма. Дини комитетдин седр хьайиди я. Ма за вахтунда нефть академияда кӀвалахзавайди я. Гьа, кӀвалахзавайди я, завкаф тир ам. Ахпа гьа чкадал шейх Аллагьшукур Пашазаде хьайиди я. Гьа, ахпани за. Гьамани Къабил муаллимри ибуру санал кӀелнавайди. Абур ам вич, ам иранлуди, иранлуди. Ма ам Къусарда чӀехи хьанвайди, лезги чӀал чизвайди адаз. Хъсан, гьада теклиф авуна хьи, чна и мискӀин вахкун лезги ижмади, ижмади вахкун лезги меденият меркез, Самур меденият меркез незинди дини ижма, ам чна туькӀуьрин, туькӀуьрин за дини ижма туькӀуьрна, и мискӀин гьа незинди жеди валлагьдан. ИкӀ хьана, алгьамдулиллагь, кӀватӀ хьана жемят, гьа ибадат агьли. ГьикӀ лагьайтӀани, совет гьукумат аватӀани ма, хьайитӀани ма, жи хуьрера ма дин амайди. Аялриз вуша, ахьтин мектебар абур ава, хуьрера ава хьи, аялриз гьа фекьийри арабдал кӀелизни чирзава, кхьизни чирзава. Ина Яламада Абдуллагь халучиди ма чиза. Заз ина гьадалай вири Къадир бубади, Яламада Багъиш бубади, Идрис бубади. Ибуруз чизвайди, шариат чизвайди. Просто чкӀизвай ма, яваш-яваш, давам авач, чкӀизвай. Ахпа ада, гьа, ада, Низамудин муаллимди, чка къалурна лезги мискӀинда, атана амуна, и мискӀин вахкана, Баку шегьер советдин къарар ава. Къарар ава, гьа, къарарни гвайди чав. Къарар авайди хьи, mədəniyyət mərkəzinə verilsin. Адлия назирликдани регистрация акъатнавайди я. Гьада са копияни вири махтаса заваз. Ва шавни гвайди, зани гвайди хьана. Ахпа ада зун гьа чӀавуз жи муаллим вамзи, за муаллим кӀвалахзавай бере я за, алгьамдулиллагь. Зун аяларни галаз вуша, за аялар тухузвайди я гьаниз, гьа лезги мискӀиндиз. Гьеле зун динда авачир, диндал атанвачир. 92-ci il, 92 лагьай йис я. Заз интернетра шикилар акунва, гьа лезги мискӀиндал алай, ядан, таблояр, таблодин, гьа, табличка, таблоярни чна. Гьама сад авазва, и цугъана Самурди вахкайдалай эцигна табло авазва. Садни аваз, совет гьукуматдин девирдин чӀавуз гьанал табло алай. Совет гьукуматдин девирдин чӀавуз лезги мискӀин 1170 лагьай йис. Зун ахпа адан тарихдал марагъланмиш яна, лезги тарих, тарих чиз хьиз. За жува-жуваз икӀ куьнуьллу эсасдал ма башламишзава ам чагъуриз. Тарихи менбеяр. Пун чагъуриз, ун. Пун чагъуриз ки, им гьина атанва и гаф. Сад лагьайди, за архивда редкий фондунин акъ, илимлер академия авачни Азербайжанди. Гьана Щеблыкина са китаб чагъурна, са брошюра. Урусдал кхьенва ки, ам, «Культурные памятники Ичери шехер города Баку в эпоху Низами». Низами Генжевидин девирда тарихи, тарихдин абидаяр Баку шегьерди. Гьана кхьенва ки, Лезги миски. Гьа девирда. 42-жи йилдин китаб има. Щеблыкина. 42 лагьай йисуз акъатнавай китаб има. 42 лагьай йисуз акъатнавай китаб има, 43 лагьай йисуз, ва дакъикъ каламашду. Ну, за абурун копияр вири акъудна, за жував тун ки, пака и лезги миски чна цӀийи чкада регистрация хъийила, дини ижмади. Ибуру жи вилик талеб эцигна ки, и тӀвар дегиш жезва мискидин. Миллетди тӀвар алай миски жедиш ма. Чна лагьана, миллетди тӀвар алай китабханаяр ава, месела, медени меркезар ава. ТӀварни чна ганвач хьи и тӀвар. Ашурбегли, Сара Ашурбегли, азербайжан тарихчи я. Гьада кхьенва има. Сумбатзаде Илкрам. Гьадан кхьена ки, 12-ci əsrin tarixi abidələrindən biridir Ləzgi məscidi, абида я. Им вуша, цӀалцӀам къванерикай эцигнава. Ам кьуд пипӀен формада ава. Сагьани жеда адан са 60 квадрат. 60 квадрат. О, 60 квадрат ма, о. Чна зун назарда яхъ, гила зун мез вердиш хьана пара икӀ, эльгьамдулиллагь. Ахпанизда. Чун гьахьтинди, яваш-яваш. Эльгьамдулиллагь, ва гила чун, масалан, и жемиятди къене ва зун гила жезва пара-пара кӀвалах алакъадармиз, эльгьамдулиллагь. Ахпанизда Сумбатзадедин ам ава, Азербайжан тарихи китабда. Гьанани 12-чи асир тарихи абидаяр, тарихдин абур. Абидаяр гьанани лезги миски кхьенва. Эльгьамдулиллагь. И арада Абид муаллимди хабар кьан. Абид муаллим, гьа лезги мискидин патав заз ван хьуниз килигайла хьанва лезгидин минбер лугьузвайди, ахпанизда мадни лезгидин медресе хьанва. Гьана гьихьтин са комплекс хьанва. Квез гьихьтин информация ава гьа и комплексдикай? Зун дин эгьли туш. Зун тарихдал машгъул жезвай са инсан я. ГьакӀ хьайила за и фактар лугьурла, гьа акудриз килигна гьадан. Гьам алай чкадиз килигна, жуван фикирар лугьуз жеда. Мисал яз ман, лезги миски. Миски туш. Зи фикирда. Вуч жезалди? Миски язатда, идла, авурда идла азма, килиса хьанва лугьузва. Амма архитектурадиз килигайла, миски чиликӀник жезвай туш. Кьуд-вад кӀар агъуз эцигна, подвалда миски жезвай туш. Миски ирид къванцел кӀаринал хкажна виниз ийизвайди. Дуьз лугьузвани? Ва зун рази тушан фикирда. Пожалуйста, эдакай феркь авач, кьвед лагьайди. Миски на лагьайвал кьуд пипӀандиз жезвайди. Ва кьуд пипӀандиз жезвайди я. Основном. Эчехирвай миски муьжуьд лагьай йисуз эцигнавай, цӀуд-цӀудаз я. Абу Мервана хтул Халиди эцигнавай. Абид муаллим, за икӀ са шей лугьун, Эчехирвай мискини килисада кьилел хьанвайчӀал мумкин жен. За суьгьбет сума, за и мукьвара кьада вучтӀи, Бажиханум Исаидгаз ихтилат тухванвай, гьада лугьузвай, гьа миски авай мягьледиз килисадин мягьле лугьузвай. Рази я. Гьам фикирда рази я. Рази я. И жемят кӀвач жезвай чка, яргъи уьшкуьз жезвай туш. Яни чун къенез фейила, мискидин къенез зун нуму. Яргъи уьшкуьн яни ама площадь, къема. ГьакӀ я. Сад, о, ахпанизда. Лезги мискидин чин кӀвач, мискида сад лагьай кӀвач къачалди вегьирла, кьибледик вегьизвайди. Има къанун я. Идакай качественно. ГьакӀ туширбурни ваз ама. Сад лагьайди. Шегьерда, вичин Бакуда, къалада ма 28 миски ава. Авайди. Гьал-гьазирдан амама гьабур 28. Гьабурни теккеяр абур я. Абурухъ са чӀехи миски, кьилин миски ванвайди я. Кьилин миски, кьилегь миски, кьилегь миски. Фена ван хьанва, Хидир мискидал фена. Гьа, кьилегь миски, гьам гьинал я, гьам жуьмя миски, гьам ичери шегьерда авайди я. Гьам кьилегь миски, ам жуьмя миски хьанвайди я. И жи лезги миски, ахпа а миски 28 миски лугьузвачни? Абур мягьлер миски хьанвайди. ГьакӀ ина абур гъвечӀиз хьанвайди я. Вични вирини Ширваншагьрин бути суннияр тир. Изан чна абуру суьгьбетар тир. Зун, месела, Туьркияда хьанва. Туьркиядани гьар са мягьледа миски ава, дастамаз къачуз чка ава. Бакиди къенепатан шегьер пара еке чка тушма, 28 миски пара тушни гьаниз? Ва, ва. Значит, себеби гьар мягьледиз вуша, ана вуша, бес хазанар авач. 28 мягьле авач хьи. 28 миски хьанвай. Хьанвай, миски хьанвай. ГъвечӀибур. Теккеяр ма, текке, текке лугьузва абуру, текке ма. ГъвечӀи миски, ана вуша, чизвани? Ва 10-15 аялдиз ана тарс хьанва медреседа. Жуьмя вуша, жуьмядиз кӀватӀ хьанва кьилин мискидал. Гьа кьилин миски къахчуз кӀанзавайди чаз. Гьа жуьмя. Ам чавай алакьниш. Ахир затӀ вуша кьилин Изан са шейни акӀ ам. Тарихда абиде хьиз хуьзва ма, тушни абиде? Абиде хьиз я. О, из фикир ча? Стха, из фикир. Ягья Бакувидин макъбара я. Мискин гьисабзавайди. Гьатта изатмаз таблица алудна, гьадакай жин межит авуна. Лагьана ма, эцигзава ма гила. ГъвечӀиди я ма, Ичери шегьерда авайди. Садни, муаллим, куьне зун багъишламиша. Зун акунар ма, за кьатӀунар, маса рекье ийизва ма. Я вун тарихдал машгъул жезвай инсан, на тадкъикъат ийизва ма, анализ ийизва ма. За изатмаз и шикил къалурди сесни. Гъуцарин кӀеледин патав Алупан килиса. 15 метр Гъуцарин кӀеледилай инихъ къвезва Алупан ама килиса. 15 метр инихъ къвезва лезги миски. 15 метр анихъ физва жи лезги минарет. Изатда ина ханва минарет лугьузва. Минарет лугьузва, гьама. Гьада патав хъфизва лезги, цуьгъана авунадакай, лезги татар медресе. Татарци лугьузвайди я, гьабурни суннияр лугьуз. Ана гана магазин вуна изатдамаз. Умумиятда, и Бакуда, къалада яшамиш хьанва эрменияр, фарсар, садни татарар. Виридалай касиб яшамиш хьана татарар. Татарар только татариз лугьузвайди туш. А чӀавуз ша весь Кавказ халкьариз татарар лагьана. Има Авропа, и Авропадин тарихчияр авачни? Гьабуру кхьенва. Ша чна и татаррилай гъил къачун. Чун хкин чун жи адал. Гьа, чизва, чизва. Гьа, жи лезги яна гьана кхьенва. Гьана ам базана. Ам иниз вуша. Абдурагьман муаллим, заз лугьуз кӀанзава вуч ятӀани, къенин юкъуз лезги мискинрин гьалар гьикӀ я? Къенин юкъуз агалнава. Ага. Тамир. ТӀварцӀал. Как будто инаг ремонт физва ина, я? Ага. Гьа, тӀварцӀал агалнава. ГьикӀ къенин вахтунда къалди чна агалнава? Яма зубаду. Пай, са Ирид йис я. Гьа, къажазан? Гьа, къажазан. Вични ки сандух тутунва. Баннердин сандух тутуна, ракӀарал куьлег эцигнава. Таблояр алуднава. Алуднава. Гьа. ТӀварни дегишариз кӀанзава, хьанва. Ана кхьенва, Ашур миски кхьенва. Ам жемятди вуша чпин гьич абуру лугьузвач хьи, инаг Ашур миски. Абуру вирида, гьа, лезги миски лугьуз. И Сара Ашурбейлидин кхьинра Ашур Ибрагьиман хва Бакуи, гьана са устӀардин тӀвар ава, гьам лугьузва, мехъбардин, кӀарасдин устӀар тир, гьа мехъбар туькӀуьрна гьада. МискӀиндилай кьве йис ахпа. МискӀиндилай кьве йис ахпа гьа мехъбар туькӀуьрна, гьам эцигна лугьузва. Гила гьада тӀварцӀиз килигна, абуру ам лап за жуван фикир лугьун. Зун мискӀиндин къене хьанвай инсан я. За гьана и шикилар яна, арабистрин патав тухвана, зун вири кӀаламатӀа, Шихсаидов патав фейила, Шихсаидов патав чна тухвайди гьабур ма язаяр. Вуша? Накъаш я и кас. Ибрагьим Бакуви, Ашур, накъаш я. Ашур гафунин мана Ассирия гафунилай я. Чун шикаятиз, яни алудмир лугьуз фейила, адаз дини ишлеризра идарадиз, зун жув фенвай инсан. За лугьуз хьи, стха, и касдин тӀвар Ибрагьим я, Ашур я, Бакуви я. Ида тӀвар чун дегишзаватӀа, я Бакуви тур, яни тур чуьне Ибрагьим. И Ашура хьайила, Ашурадиз мукьвал жезва гаф. И савадсуз халкьди маса жуьре кьабулдай ма. Абуру жи фикирар кьабул хьанач. Ассири гьинагъ, ашур гьинагъ, Сирияда авай гьинагъ, Бакуда авай, са паюл районда авай, амма гьинагъ. Зун гьа фикирдал хквезва. Гъуцар кӀеле, патав, алупан килсе, гьа алупан килсе алай чкадал, Варфоломея хам хтунвай памятник. Гьанал атана, къенин къузни христианри гьадалай хам хтунвай юкъуз гьанал ибадатзава. Ибур вири жи и тарихда авай культурный слойрин гелер я. Им пуд абидени жид я. За гьакӀ гьисабзава. Гьана лагьайвал, тарихчийри китабра кхьизва ки, Хунзар къала. Им вирида чизва Гъуцар кӀеле я. Нана са хъсан идея лагьана ки, кузвай къала хъувуна гьадакай, Къыз къала хъувуна. Кузвай къала тир, ада тӀвар кузвай къала хьанвайди я. Чна ахпани зун... Ам маяк хьиз истифада авунвайди я, чна лугьузва ки, гамийриз, маяк хьиз ма. Гьана цӀай кузвайди ки, гамийриз акурама, направление дегишмир. Ам урусрин версия я. Кузвай къала, ибурун Къыз къала. Жан муаллим, фикир ава ма, гьар са инструментди дуьньядал атай тарих авайди ма. Хезер денизда авай гемияр геж атанвайбур я. Анал кун ма, къурбандар кузвайди, пак кузвайди, пак ийин паталай кузвайди. Им альпинизм я, им уже, има чугьалаллахъ дерт физвай чун. Вучиз лагьайтӀа, вучиз лагьайтӀа лугьузва ки, тарихчийри кхьизва, къенин къуз аваз има, виринра менбейра. И кас атай миссионердин хам хтун шегьердин тӀвар Албана я. Албанадикай къенин къуз Баку жезва. П гьарфиникай элкъвена Б жезва. Партавдикай Бярда жезва. Им П я. Яни гила пак гаф я, бак гаф туш. Гьи пак гафунини, гьи са пагьу гьуьлдани жи тарихи абидейра ава. Чун садрани маса диндиз къарши акъатзавай туш. Диндиз къарши акъатун туш. Ислам дин, ислам дин, адан хусусият, характер я ки, исламдал кьван ракъанвай китабар авачирни, низ Талмуд, Инжил ракъанватӀа, Забур амай туш. Забур ам хьиз я, къахчурди Аллагь Таалади. Яни ам агакьнавай туш чаз. Забур Давуд пайгъамбардиз ракъанвайди я. Талмуд ракъанвайди я Теврат ма, адаз, Муса пайгъамбардиз, Иса пайгъамбардиз ракъанвайди Инжил. Инжилдин вичин 300 автор хьанвайди. 300 автор. Гьабурукай ахпани вири кӀватӀ хьуна, и Ромадин главный ада, килседи, кьуд автор тунвайди ибурукай. Тунвайди я Марк, Павел, Лука. Кьуд автор тунвайди. Гила жузурла ки, са Инжил вуч я кӀелин, абуру лугьузва, гьи авторди Инжил вугун. Гьи кьуд автор таркьазма. Им Аллагьди ракъанвай китаб ятӀа, им гьикӀ жезвач кьуд автор жезва? Аллагьдин китабди, Аллагь я ма автор. Хьанвайди Аллагьди ракъанвай, Аллагьдин калам я. ГьакӀ хьайила ислам динда, ислам дин атанвайди я, ам мици атанвай пайгъамбарар авачирни, 124 000 пайгъамбар ракъанвачни Аллагь Таалади. Эвел ахьтин пайгъамбарар ракъузвайтӀи хизанриз, ахпани ракъузвайтӀи ам хуьруьз, ахпани ракъузвайтӀи халкьариз. ГьакӀ, гьакӀ, ахиримжи пайгъамбар ракъанва Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم. И пайгъамбаррин мехседни хьанвайди хьи, инсанар давет ийин Аллагьдиз, яни Аллагьдиз ибадат ая лагьана. Лагьанвач, яни сурариз ибадат ая, тарариз ибадат ая, къванариз ибадат ая, ибур хьанвайди туш. Дини, и жи ислам дини ма садрани христиан уьлквеяр, ягьуди уьлквеяр давет авунвайди туш, ислам дин ша лагьана. Абдурагьман муаллим, икӀ са суал гума, жи къаст, жи гунугдин къаст чӀал хуьн я. И жи динди жи чӀал хуьн патал гьихьтин куьмек ийиз жезва? Жи динди, вири жи динди, жи чӀулун чӀалан менбеяр вуч я, жи динди хьанва вири алимар, вири. Жи лезги алимар, жи лезги шаирар, жи лезги кхьинарзавайбур. Вири ислам дин, ам къачунвайбур я. Образование къачунвайбур, тагьсил къачунвайбур я. Ислам дин атана, ислам дин агьли я абур, дин агьли хьанвайди я. Алкьвадари, Гьасан эфенди, Мугьаммад Яракьи. Энциклопедия ваз хьи, 100 ам ви энциклопедия 100, это, исламских учёных. Жи лезги алимар хьанва. Абдурагьман муаллим, чаз и дин атана 1300 йисаз мукьва я ма, ну гьадалай эвелни жи халкь инал хьанва. Хьанва. Христиан чӀавузни чун инал хьанва. Христиан девирдилай эвелни чун инал хьанва. Чна жи чӀал, жи алимри, чӀалал машгъул алимри, Мара, Дьяконова, абур лугьузва хьи, и лезги чӀалаз лугьузва, Кавказ чӀаларин группада авай лезги чӀалаз, 5000, 7000 яш ава лугьузва. 7000 яш аватӀа, мусурман къведайдани чун винел хьанва, христиан къведайдани чун винел хьанва, гьар чӀал чун винел хьанва. Гьакила Ахтин тох, гьакьван чӀавал ахтин тох вуша? ЧӀал квек, и азербайжан халкьдин квек чӀалбанар. Кавказ халкьар, чун Кавказ халкьар сад ку, Азербайжан вич миллет формалашмиш жезва, формалашмиш жезва базада лезгийрин, талишрин, куьрдерин, туьркерин. Татрин. Гьа? Татрин. Татарни гьабур атанва абуридиз. Гьабурни куьчка, абурни кьве жуьре татар авайди. Сад авайди да, кьуд лагьай агъзур салда атанвай татар. Абур сунни татар я. Садни авайди хьи, Шагь Исмаил Хетаидин девирда атанвай татар, абур шиа агьли я. Абдурагьман, хквен чун мадни жи лезги мискӀиндал, къенин юкъуз лезги мискӀин ремонтда ава, кӀевнава, гьикьван вахт я. Са вахт атайла ахъайизвайвал ама. Иншаллагь. За чидач, за чидач гила ама, мискӀин хьиз ахъайдани тахьайтӀа, тарихи абиде хьиз ахъайизвайдани тахьайтӀа, ам гила чаз гьеле хабар авачтӀа. Игила за квез ихьтин суал гуз кӀанзава. Квез гьа мискӀин, лезги мискӀин, 1170 лагьай йисалай къенин йикъалди чав агакьнавай тарихи абиде яни, тахьайтӀа ибадатдин чка яни? Чаз ама Аллагьдин кӀвал я, ибадатдин чка я. Тарихи абидени инсанрин фикирар я, инсанрин фелсефе я. Дин, и ислам дин, жи Аллагь Таалади ракъанвай, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم. Чаз Аллагь Таалади чӀал кӀвекӀве ганвани дин? Дин. Сад лагьай дин. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва хьи, и чаз, и чӀал гибирда дин авани, гьи чӀалал лагьана дин? Гьар са адан умметдин, гьар са аиледин вичин чӀал авай. Гьар са аиледини вичин пайгъамбар авай. Месела, аилеяр гьикӀ хьана? Адем, Адем халкьна Аллагь Таалади, халкьна. Лагьана хьи, мелеклуз вирида сажда ая. Абдурагьман, куьн рази я? Ваъ, вучизва? За ихьтин са фикир лугьузва, фикир чесуна. ЧӀал этрафдал муьгьуьтдиз килигна, дагъда авай халкьариз, дагъдин гартӀанни чӀалар авайди я. Туьтуьнар къвезвай, ванар авай чӀалар. Сергьятда авайбуруз, сергьятдин, сегьрадин чӀалар авайди я. ЧӀал гаф авачиз инсан дуьньядиз гъидлай кьулухъ икьван чӀалар цива. Аллагь Таала чӀал ганвайди я. Чаз жи миллетдиз диндал хтайтӀа чун, жи эрада вилик 5000 йис чаз жи муъжизе, яни хьи мажуза лугьуда адаз, лугьуда астральный лугьуда, адаз лугьуда чухалаллы, яни хьи пара гъуцарин девир, им жи тарих атанвай. Алатнини ма. И жи эрадин 4 лагьай виш йисалай башламишна урнаяра Кавказ албандин, христиандин дин хьиз кьабулнава. Къенин юкъуз зун фенвай лично. 100-лай пириз, винез килисайри ама чаз. Гьадалай вилик заз кьве чкада акунва мабедар ама. Мабед базиликайрилай жеда. Ибурукай къумдани ава. Малум, сабур це, Аллагь. Им жи тарих я ма, вични чаз икӀ ава ма. И чухалаллы ава лугьуз, пара гъуцарин дин ава лугьуз, цӀийи атай девирда, цӀийи атай динди, ида винел вичин пар кӀватӀнава. Христиан динди. Ун, христиан динди. Ислам атайла, исламди вичин пар кӀватӀнава Иса пайгъамбардин, Муса пайгъамбардин гьадисрин винел. Гьадавай къачунва, дин инкишаф хьанва, эволюция физва ма. Арабрин динни, жи дин, арабрин алукӀунарни исламдиз фенвай. Жи алукӀунар сад жен мумкин туш, зун дагъда авай стха, зал пармак алайди я. Суьнет лугьуз, Абдурагьман муаллим. За хайиш ийизва, зун адан фикирал, тарихчи хьиз, ада вичин фикир лагьана. Я. Эльгьамдулиллагь, за вуч лугьузва, за и жи гележегдиз, жи жаванриз, за ийизвай насигьат ам я хьи, ислам дин Аллагь Таалади чаз ганвай виридалай чӀехи немет я. Къенин къаз чаз пара игьтияж авай и диндиз. Ци лагьайтӀа чаз жи жаванар аквазва, жи жемият аквазва, гьикӀ рекьяй акъудзаватӀа. Акъуд патал, гьи, за гьана чӀехи са пропаганда физва хьи, жемият рекьяй акъудин, дишегьлияр къвенвай кьецӀилрин. Гадаяр, эркекар, чугун наркотикриз, эрекь хуниз, пис рекьериз чугун. Единственный са изагьна чаз амди са гьахъ рехъ аватӀа, им ислам дин я. Ислам динди аку са диндан авай туш. Ислам дин сад лагьай лугьун хьиз, има там дин атанвай. Яни Къуръанда аят ава хьи, им за квез ракъа рисалат там авуна. Маида сурада 3 лагьай аят има хьи, там Абдурагьман, янтанвайди. И ислам ахирда кьази гаф лугьун маза, лагь, иншаллагь. Лагь, лагь, лагь. Кьвед лагьай дин, ислам дин, ахьтин са дин я хьи, аку гъилин тербия ава, мецен тербия ава, вилин тербия ава. ГъвечӀи чӀехидан чка ава, зевжедин вичин чка ава, касдин вичин чка ава кӀвале. Эльгьамдулиллагь. ГьакӀ хьайила вуша, гьакӀ хьайила вуша, чаз вуша, за лугьузвач, жи халкь вуша, жи халкь виридалай къадим халкь я. Жи халкь тарихда вичин гел тунвай халкь я. Виридалай къадим туштӀани, гьа къадим халкьар, къадим халкьар, халкьар галаз, халкьар, чи лагьайтӀа, и жи гафар ава, пуд гьарфини гафар ава, пуд гьарфини гафар ава, короткий гафар ава. ЧӀал вуша, ибур къадим чӀалар гьисабда. Им вуша тарихи процесс я. КӀанз-такӀанзни вуша, кӀанз-такӀанзни вуша, чӀалар вуша ассимиляция жезвайди я. Единственный чун чуьхуьш рехъ жи, исламда авай туш, месела, миллетар, исламда авай умметар. Акир гьам лугьузва, ма эгер исламдиз чун фена хьуй, чун ассимиляция жезвачни? Ва чӏал, эсас вуша, чун Аллагьдин вилик аквазвайла чавай чизарвал туш вун лезги тир, вун ам тир, азербайжанлы тир. Яни вун чавай чизарвал я хьи, гьи чӏалал, гьарда вичин чӏалал чизарвал. Аллагьдин вичин тийизвай чӏал авай туш. Эльгьамдулиллагь. Аллагьди ганвай чӏал чизарвал я хьи вун, ви акъида вуч тир, ви пайгъамбар вуч тир, ви дин вуч тир, абуру кьванни чӏал. Гьакӏ хьайила чун вуша, чун сад лагьайди хагьишзава ман. Чун вуша гьахъ рекье хьана кӏанзава сад лагьайди, Аллагь рикӏел хьана кӏанзава жи сад лагьайди. И Аллагь рикӏел хьайила вуша, эльгьамдулиллагь, садни вуша чун нумуна хьана кӏанзава жи аялриз. Чна гьи рехъ къалурин аялриз? Пака за лугьуди хьи, я бала, за садни зи аялар мажбурна за диндал кьанвай туш. Абур чеб чпиз атанва, акунва хьи гьахъ имайма. Зун вуша, зи юксек везифеда кӏвалахзава ман за, месела. Заз аквазва гьахъсизвал, адалатсизвал. Инсанри вуша, ам аквазва за мунафикьвал, кьве чин ала. Игил и диндиз тадлагъу, и диндин къене гьахъ авачирвал авачни? Гьахъ авачирвал вучзава, вилерда вилер зи чуруралда хьи, им аку, им вуша план ксарахъая, план икӏ я. Эгер заз гъвечӏи са хата авуна хьуй ман, вири дугьуди, а, ам уже диндиз ам яза. Гьакӏ хьайила жув нумуна хьана кӏанзава. Эльгьамдулиллагь. Пара интересный фикир я ман. Чӏал мадни амукьайвал, чӏал, чна хуьзвай чӏал. Зун пакудвачни, зи аялри вирида лезгидал рахазва, зи хтуларни лезгидал рахазва. Экъечӏайла чун, гьа, балхунлай гьарайла гзаф, я бала, хъша кӏвализ. Зи аяларни экъечӏайла, хтуларни чун, зи хтулар 5 йис, 6 йис, 7 йис тушни. Экъечӏайла абуру лугьузва, зун лезги я. Абуру лугьузвач хьи, зун ам я, икӏ я, акӏ я. Чун мусурманар я, эльгьамдулиллагь. Жи, амма акъида вуч я? Са мусурман хьиз и дуьньяда куьч я. Аллагьдин гьахъ дин им я, эльгьамдулиллагь. Гаф авачиз, гаф авачиз муаллимдин гафари къене гьахъ авайди. Са шакни авайди туш. Са шей лугьузва ман за. Та и дин атай, жи миллетдиз дин атай тарих, чӏав. Чаз христиан дин атана кьуд лагьай асирда. Атайла моментально вучзава, кемана сад лагьай очередь вучзава. Сад лагьай нубада. Сад лагьай нубада вучзава. Ваз алфавит туькӏуьрзава. Алфавитдиз ваз Аллагьди ракъурнавай ктаб элкъуьрзава, тержуьме ийизва. Лезгийриз гьакӏ хьана, христиан дин себеб яз алупан гьарфер атана. Алупан гьарфер чаз гьадалай вилик лагьай чӏавузни авайди я, мумкин я, ну, Месропа, Месропа, жи эрадилай вилик ам хьана, Месропа, сад лагьайди, элкъуьрнавайди, гьи ктаб ятӏа вазни чизва, зазни хъсан чизва. Фикир ча. Яни ки зи чӏалаз гьуьрметна, и Аллагьди ракъурнавай ктаб зун гъавурда кьан паталай, заз тержуьме авуна. Зи ислам гъиз стхайри вуч авуна? Вири арабдал авуна. Адетар, арабрин адетар, зи дагъдин чанда. Арабар килиг, Аллагьдин Къуръан лезги чӏални элкъуьрнавазва, авазва ктаб хьиз зи кӏвале авазва. Зазни авай ман. Гила ихьтин къенин юкъуз жи вилик галай и проблема вуч я? 7000 яш ава, и жи чӏал къенин къуз квахьин, амава, Техлюке ава. Техлюке ава, он квахьин мумкин я. Гьам квахь тавурай лугьуз, и чӏала галаз жи адетарни квахьзава, жи къилихарни квахьзава, жи ацукьун-къарагъунни квахьзава. Гьабур вири квадар тийин патахъай чун жи чӏал хвена кӏанзава, чун жи жуввал хвена кӏанзава. Чун мусурманрихъ галаз рекье фена кӏанзава, христианрихъ галаз рекье фена кӏанзава. Мици авута, Китайда авай дин гвайбур галазни, виридахъ галазни рекье фена, чун жуван чӏал, жуван жуввал, жуван къилихар хвена кӏанзава. Гьакила жи арада къенин къузни гьар са диндиз къуллугъзавайбурни авазва, къенин жи гунугдин къастни гьи динда хьунлай аслу тушиз, гьи мансабда хьунлай аслу тушиз, жи чӏал хуьн я, жи чӏалаз къуллугъун я. Къенин къуз инал хьи, и дискуссияр, ихтилатар, вирини жи чӏал патал я, жи чӏал хуьн патал я. Гьакила заз жи къенин гунуг идалди акьалтиз кӏанзава. Чна хьи ихтилатар давам Аллагьди рехъ гайитӏа, мад сеферда чна са мад чкадал давамар хъийида, чна вилив хуьн хьи жи лезги миски ахъа хкурай, гьам жи ижмади вахкун хъувурай, ахпани чна са гунуг мадни хъийида, Аллагьди рехъ гайитӏа. Иншаллагь, иншаллагь. Заз гила чахъ галаз чара жедайдалай кӏвекӏве, эхирда квез гьардаз са тӏимил вахтуналди жуван фикирар къалурун хъийида, вахтни хгуз кӏанзава. Буюр, Абдурагьман муаллим. Аллагь чалай рази хьурай. Алам ТВ-дин гунугдиз килигзавайбуруз Аллагь рази хьурай чалай, Аллагьди квез хъсан хийирлу кӀвалахар къисмет авурай, гьамиша ихьтин пайдалу кӀвалахар къисмет авурай. Зани зи патай лугьузва хьи, дин сад лагьайди я. Валлагьи, биллагьи, сад лагьайди я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва хьи, садрани миллетриз килигна, эсил нажабатдиз килигна хкямир. Сад лагьайди лугьузва хьи, акъида я, ният я, рикӀе вуш ава инсанди. Эгер инсанди рикӀел Аллагь алачтӀа, Аллагь рикӀел алачтӀа, диндиз килигна хкямир лугьуз, Абдурагьман муаллим. Диндизни килигна, инсанвилиз килигна хкягъуз Аллагьди. Аллагь Таала лугьузва хьи, эхиримжи дин олара, эхиримжи дин куьриз, Али Имран сура, 85-нжи аятда кизва хьи, за квез ракъанва ислам. Вири пайгъамбарар мусурманар хьиз атанвайди я. Абур вуч ахпани дегишарнавайди я. Ислам, ислам, гьим ислам динда, маса динда аватӀа, адаз са хийирни авач. Адаз нижат авач и дуьньяда ва ахиратдани. Гьакила гьахъ дин, Абдурагьман, ислам дин. Са икӀ суал гун кицаз. Са исламда авай инсан ава, анжах чӀуру крарзава, дуьз кӀвалахзавай чада. Садни авазва, исламда авач а инсан, анжах къени инсан я пара. Квез гьим мукьвал ябурукай? Чухсагъул лагьана. Квез гьим мукьвал ябурукай? Чаз нумуна ракъанва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, Аллагь Таалади. Гьар са инсандиз гуьре чна диндиз къимет гана кӀанзавач. Чаз нумуна вуч я? Аллагьди элчи. Гьада вуч авунва, гьада вуч тӀуьнва, гьада вуч алукӀнава, гьада вуч чекиндирмишнава, вуч гьарам авуна чаз, вуч гьалал авунва, гьам жи рехъ я. Альгьамдулиллагь. Амма абур вуч я? Инсанар чун вуч я? Къе икӀ я, пака маса жуьре я. Инсанриз гуьре. Кьве инсан лагь вилик. Кьве инсан, сад мусурман динда авазва, анжах къваз тун чӀуру крарзава. Сад мусурман динда авач, пара къени инсан я. Абур садни мукьвал я. Садни мукьвал туш. Садни мукьвал туш. Амир муаллим, цинени жуван гаф халкьун хая. Гаф авачиз вири динер, Аллагьди ракъурнавай динер, инсанар дуьз патахъ, чӀугун патахъ ракъурнавайбур я. Вични хьи и кас лагьайвал, кӀвенкӀведин ава, цугъенатдин ава, гьадалай ахиримжи дин ислам гьисабзава. Но гаф авачиз, чазни чизва, вазни чизва хьи, Библияда лугьузва хьи, за квез Агьмед ракъурда, цӀийи дин гваз. Агьмед ракъурда. Им и ктабда ава, Инжилда ава гьам. Яни хьи им чавай инкар жеда шума? Ахиримжи пайгъамбар хьиз, пайгъамбар печать я, Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم. Чавай идакай, чавай, муаллим, багъишламиша. Чавай вуч я, чун ахиримжи кӀурарал кӀарчӀал акьахна кӀанзавач ман, чун кӀар-кӀар хтана кӀанзава. Чун жи тӀварарал хтана кӀанзава. Жи чӀал чна михьи авуна кӀанзава. Чна жи фикирар, кьилер михьи авуна кӀанзава. Чун слепо вилер агална, са ниятда цуьгъени фин, им дуьз кар гьисабзавач. Жи адетра авай са паб виридалай хъсанди я. Чна хъсан лугьузва. Амма са гафни лугьун хьи, пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва хьи, адетар лагьанва, Дискуссия яргъал физва. адетар лагьанва, эгер лагьанва, динди зид ятӀа, а адетар чна теркни кӀанзава. Сагъ. Абдурагьман муаллим. Ислам дин, пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньяда авай вири инсанриз ва жинлариз ракъанвай дин я. Там дин я, ам мици пайгъамбарар ракъанвай умметриз, тайфариз, къабилариз, уьлквейриз. Амма пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, ам пешат хьиз, бес дуьньядал алай инсанриз ва жинлариз ракъанва ахиримжи пайгъамбар. Абдурагьман, пара кьван сагърай. Аллагь рази хьурай, чан сагъвал. Играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, идалди чаз жи гунуг акьалтӀриз кӀанзава. И къе инал хьайи фикирар Абдурагьман муаллимдин ва Абир муаллимдин чпин фикирар я. Чун гьабур квехъ галаз пана, квез гьардазни жуван фикир жен мумкин я. Чун ци фикирарни лугьуз рикӀелдмир. Чна жи гунугдин кӀаникай дискуссияра иштирак ая, чаз цу фикирни чир хьурай. Аллагьди рехъ гайитӀа, къвед сеферда чна мадни дискуссияр давам хъийидайвал. За цавай тӀалабзава хьи, эгер квез жи гунуг хуш атанатӀа, лайк дуьгмедал илиса, хуш атаначтӀа, дизлайк дуьгмедал илиса. Жи Алам ТВ-дин гунугдиз подписка жез рикӀелдмир. Игил чун квехъ галаз чара жезва, чун сагъ, чун саламат. Чун квехъ галаз гьар сеферда хьиз хуш хабаррин, шад крарин суракьдалди чара жезва. Сагърай.